Sakso lang ko. Oh, oy, oy! Iner so laen mo, Macdo? Papa, punta ako kay Aling Bisaya, kay Ninang Bisaya ko. Ay, onla ka si kin Ninang Bisaya. Eta, ibagam kin, amin pamaskom. Hingi ako, ano, hingi ako regalo ko. O, taan, duga. Atan na, atan so anak ko. Punta ako saglit pa, ah. Inna, ah. O, sige, na ka la man. Mikerew ka'y regalom, ah. Mikerew ka'y regalom naman, ha? Sige, mag-exercise ako, eh. Okay, Papa, I love you, nga. A few moments later. Nasa wala? Pa! Yeah. Papa! Papa! Oh! Akin? Tawag ka lan tawag! Ibaan yo ak, Pa! Ako na alsay raya ay! Aki rakel la regalo so inter da siki, eh. Talanti, atakel so inter dang regalo ed siak, Papa ay. Ni, lari Spider-Man, Dragon Ball ya duara. Oy, imbaga-baga ma, mabaibai man si Ninang Bisaya. Maiter man eh, no mapan iter da sika, karakel. Ala, mabaibai si Ate Bisaya, si Ninang Bisaya ko. Ate labat pinampasnokan da ak. Oh, akin ta ka pinampasnokan? Eta, imbagak kasi'd sikara, baon niya na yung manok. Imbagak kasi'd sikara, iregalon da lang gad ipatida la. Animal ka talaga, anak. Pakababaing ka, animal ka.